Ite ende ema rombongan PGRI Kecamatan Ndoso. Nenggitu kole sangged taung rombongan gugus, wan koe etan tua. Nenggitu kole sangged taung ranting. Toe hemong kole lami sangged taung kontingen. Nenggitu kole sangged taung para undangan ata manga ranga one gula ho'o. Lewen kebe lako dite, tadang salang. Leles kolo mese, ampigi pogol kin watu pongkor ba one salang oto. Ajol mesen kat ga. Poli bantang cama dite, reje leleng, kudut ta one HUT PGRI yang ke-80. Ho'o kali ite ga, cai ce'e pa'ang. Ai ho'o leso remong, rapak reke, pas tanggal. Toe ma banan dami ite, porong ite sanggen taung rombongan hitu, wan koe etan tua, amangas cumang te tibur lat pai one salang. Porong dopo no'o taung ite, tiba ite kali lami ga, tiba le gauk, lewat tuak kepok. Lema hitu, ho'o keta tuak kapu dami ce'e pa'ang, kudut tiba di'a ite, ko kudut ite one kegiatan PGRI Ndoso ho'o, mulai leso ho'o, ce'e Gugus Rewas ho'o, jangkar lalang te potong ite. Motor bengkanang, ketok, kotok ka curang. Yo. Yo. Nengor ban dite, wali di'a lami sanggen taung. Lema hitu, tae dami kilo mese PGRI Cabang Kecamatan Ndoso, etan ngaso wan cucu. Tae kole dami sanggen taung PGRI Ranting Kecamatan Ndoso, etan ngaso wan cucu. Nenggitu tae de sanggen taung PGRI gugus, one pat gugus, lima lang Rewas, etan ngaso wan cucu. Ai olo lite poli rojo, latang te rame mese leso PGRI dite, tanggal 25 November 2025 ce'e Gugus Rewas. Olo kole lite rojo, kut pu'ung lite panden rame mese. Ho'o nang kami ga, pat gugus, ai leles dite lako, kut laat tau one PGRI Cabang Kecamatan Ndoso ho'o ga. Ho'o te turung cemol, kut ami pat gugus, sanggen taung ende ema guru, mai laat kamping ase kae ende ema guru ce'e Gugus Rewas. Ite, landing mesen nuk tau, konem puru wa one salang, to kole, konem pugege one salang one kebe, to kole ga, landing nuk tau. Lema hitu, kapu agu naka kole lite ase kae sanggen taung ende ema guru ce'e Gugus Rewas, kamping ami ema guru pat gugus. Tae dami sanggen taung, wali di'a agu landing le kapu dite. Manga taen ga, dasor rame dite pu'ung leso ho'o sampe cemol. Neka manga ronggo do'ong, neka manga watang lamba. Bonte benenge kole bo, lenga cama dite, ata poli awit le Jari, benta le Dewa, poli na'a te simbo kamping hia, latang te rame dite ho'o ga. Manga taen ga, dasor hia sembeng te yakin one rame dite ho'o ga. Ai poli na'ang te ombon bo one salang. Jalan bo ga, dasor beba ngger wa kes, mimis ngger eta, sapalu apa narajan. Ai hitu na betuan kut liba taung ho'o tianggel agu sehat. Kapu agu curu dite mori. Tae dami pisa gugus, etan ngaso wan cucu, sanggen guru one Ndoso, wali di'a. Olon keringat. Ya, terima kasih, ite. Kesep olon hitu. Maram tombo kini datang. Iyo. Ai tombo kini curu, kini datang. Maram eme ngo tong cak kole ite tombo. Ai bo boa re ite apa, ase kae ende ema guru ce'e pa'ang. Woko le naka ami ga sanggen ende ema guru pat gugus. Coba cai. Kalau tari hitu tong, tong ka curu de. Suara reis lami tong, baru cai ite. Bicara lah kau, Pak. Cai kami cai panik. Ya, terima kasih. Ya, balik sama lah, tete, malam-malam aku sama bang, itu balik. Ya, coba. Cama ita lo. Iya. Ita tahu lo. Iya. Ayo, bela. Iya. Mai tau ma. Mai tau itege. Nakacama itege. Mai. Sabara Gabela. Mai kai gini tego. Tukaca, tuka, tukaca kongkol tego. Ayo, Bela. Ayo. Mari kita tepuk tangan Bapak Ibu Guru Hebat. Terima kasih. Baik, terima kasih. Sebelum pemandu acara lanjutkan, kami minta para penari untuk bergabung bersama kontingen yang mau dijemput. Luar biasa, silakan. Sekali lagi boleh kita tepuk tangan untuk anak penari dari Gugus Rewas. Di sini. Di sebelah sana. Ya. Di sini, di sini. Oke. Jadi yang mau abadikan kesempatan ini, silakan. Siap, Bapak. Ya, baris, baris. Nah. Ya. Tuh, tuh. Boleh maju. Boleh maju, Bapak. Boleh. Jangan menghalangi Bapak Ketua PGRI, boleh minggir. Ya, oke. Baik. Terima kasih. Ini SMP atau SD? SMP, Bapak. Oke. Jangan dijawab oleh gurunya. Kelas berapa? Kelas 8. Kelas 8. Siapa yang latih ini tarian? Ibu Yadin. Bukan sendiri? Sekarang sendiri. Terima kasih, ya. Ketua atau perwakilan dari Gugus Momon, silakan mengapresiasi kepada anak-anak ini. Dari Gugus Waning. Mari kita tepuk tangan, Bapak Ibu Guru Hebat. Terima kasih. Apresiasi. Ya, dari Gugus Tentang. Bagi-bagi. Oh, bagi. Dari Gugus Tentang. Dari Gugus Tentang, silakan taruh di sini saja. Ya. Baik, selanjutnya kami persilakan Bapak Ketua PGRI. Bapak Ibu Guru Hebat se-Kecamatan Ndoso, kita tepuk tangan yang paling meriah. Terima kasih. Selanjutnya kami persilakan kepada Gugus Rewas untuk melaksanakan acara tuak kapu. Yo, ite ende ema rombongan PGRI Kecamatan Ndoso. Nenggitu kole sangge taung rombongan gugus, nenggitu kole ranting, nenggitu kole sangge taung kontingen. Toe ma hemong kole lami, nenggitu kole sangge taung para tamu undangan. Ai kole poli curu le pambo, lewat wakaf. Ho kali ite ga, liba natas, lambu mbaru, lonto loce. Le mai kurite, ai kudu calu kurite, ca nuk, ca bantang, neki ca. Hitu tara menggor. Ho'o ite lonto loce ga. Kapu agu ris tadi, Gugus Rewas. Mori, asa, itu tahu betul. Terima kasih. Le mai hitu, teka pula dite, mese ite, koyang kami, kapu catong rengekin waca. Hitu tarang gonta, kapu lewat kan lami. Setitis tuak, kapu di'a ite ce mai Gugus Rewas. Kepok. Gantian ke Max, ini kerap. Yo, kubolo nami, rimbang landang, kape gure suci, mangerbang kelak dakam. Mo ite, tangah sang ema de Rewas, ite kole ite ase kae guru, guru de Rewas, dan sanggen taung ami ase kae guru le pat gugus. Ai bo kesi diki kamping ngasang ema ata poli wale tae tiba tingga, poli ni. Reweng dami ho'o ga. Reweng kamping sanggen taung ise ngasang mata do. Ende do, ase do, kae do, ata poli wale bentan Mori one beo Rewas ho'o. Sewen kole ga amba kanggu bentang. Cai baro kae ise, ruis lagi kegiatan dite ho'o. Mau salam. Baro dami sanggen taung guru one Ndoso ho'o. Dasor ise musi pa'ang le sio, neka mangan nggetelai. Taen kali ga dasor ise cama la ite, panden kegiatan ho'o, dikira semua. Neka manga ronggo do'ong agu watang lamba. Sewen rami dite ho'o, rame mai. Dasor neka manga tepo lime, tepo wa'i. Mangan tegin kali ga dasor ise kin sendeng. Ho'o lu'u dami sanggen taung kilo mese guru Ndoso. Dasor tombo lite kamping ise mata do, ata poli apa da wale tae tiba tingga. Yo, kepok. Aia, mendi o ema. Ai ho'o cai bao ngasang anak dite ga. Kut mulai kegiatan PGRI puncak tanggal 25, mulai leso ho'o. Sebelum pande ise ce natas dite o ema. Ho'o go reweng dise ga, reweng lu'u mata do. Boto manga babang agu bentang one kegiatan ho'o. Hitu tara nggo'o ema, ai ngasang anak koe toe bae tombo molor kami ta ema, atan tes ite ise ta ceki. Ite itu ata mopo na ceki ce'e Rewas ho'o. Ho'o rang na latang hitu. Yo, nenggo'o apa ite ngahang kae wae, nggitu anak. Ai nggitu ngahang pede guna. Ina eme ite manga kali manga tombo ite, berarti manga di'a, hang na hitu di'a. Nggitu. Kut ngasi go barangga, kut tombo agu hi ema tu'a, hi ende tu'a, ihe pa'ang be. Denge le meu ema tu'a agu meu ende tu'a, nggitu kole ngahang inang agu amang. Ai tara mangan, kira-kira manga ranga, anak dite, empo dite, pat gugus, tambah lima ca kami ca gugus, one ya, tapi ban, one ya, redah go. Ai manga dihe kegiatan d'anak dite ho'o, kut ngasi buka leho ho'o tong ga, tegi lite sama-sama jaga, te latang leho ho'o, dahor tadang koe ngahang jang ronggo do'ong watang lamba, dahor tadang koe ngahang jang sopel one weki, dahor duang gula cai te mane, teing lite sehat agu teing koe melar dihe. Kut cai te agu kole lite ema tu'a, dahor sama-sama lite, kut anor te lako kole masing dewe. Hitu reweng dami ema tu'a agu ende tu'a, lawa inang agu amang. Ho'o ga wae lu'u dihe agu rongko dihe. Terima kasih. Yo. Aia, kapu guri kali ite ce'e Gugus Rewas. Monggo ya. Aia, ata walen ngasang kapu guri dite manga. Yo. Kayak gitu saja. Yo, ai olo ite poli ga bantang. Mai le kencang olo ite bantang sampai one dong pemantapan dite minggu olo. Nia na bantang dite ga kut tanggal jauh ulang tahun PGRI yang ke-80. Nai anggit na ite, tuka leleng. One leso ho'o one ang jong makan. Cai kali ite ce'e ga. Toe manga tuka io kami toe manga bantang bana. Nia na bantang ga ata poli bantang ga. Te ho'o, nia kami ga, cai ga. Ami le mai Gugus Momong, nenggitu kole jong la ase kae do. Niola sila jiga. Toe masih ala gusulana jong la siti. Ho'o kila tuak ho'o, wa sin, ho'o kami ga cai. Yo, terima kasih ite. Terus wangan minggu hitu, ami hia kita kut pe selek hitu. Tara nenggo'o, ho'o keta tuak dami. Kudut caca di'a selek. Tanda di'a le ce'e lite. Boto reweng kanang, kepok. Yo, wale di'a reweng minak hitu. Manga aku tara komong koe ce'e. Bisa gugus. Reweng daku kudut walen, kut rimbang. Dua, telu, ce'e, bisa ta selek, gugus bang. Yo. Ai le pa'ang curu. Dua kole ce'e lutur ho'o ga ris. Nggitu kole curu ga ce'e. Toe manga sala rau sala tae. Hitu ledong mehen momang, mehen dong tau. Hingga koe anak be kole ris kana, jadi pati koe tetap ini. Terima kasih banyak. Kudut lami kole toko cuma rojo atau di usaha. Gitu. Harus ada agu lembaga ini tau maju. Gitu. Nah, sudah lagi itu kole diang maju lagi gitu. Terima kasih banyak. Cara ane pira, ane pira, madong dua. Terima kasih, Dik. Asa, anu, salam mangaya, baya jelas musim aja. Masalah salah, makasih. Baik. Dengan bangga dan mengundang kita semua untuk memberikan aplaus yang meriah kepada kita semua, seluruh Bapak Ibu guru hebat di Kecamatan Ndoso. Sambil menunggu ibu-ibu DPR kami, mari kita dengarkan laporan singkat dari Ketua Panitia.